Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Frer e ser an Islam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Mo ena enn vwazin, a sak fwa li pase, li zour nou, li mem tap enn koudpwin lor mo loto. E enn fwa, mo misie ti pe met aryer avek so loto. Li finn vini, li'nn dir, "To pa gagn drwa servi sa semin la." Mo misie inn dir mwa si mo semin sa, e li pran enn gro ros pou anvway lor nou. E mwa, mo ti ansam, mo'nn al defann nou. Eski akoz mo enn mis madrasa, mo met parda, e mo pa ti bizin dir nanye, les li kraz nou loto oubien bles nou? Enn later wakaf sa. Nou a trwa dimoun ki servi sa semin la. Sa se, frer an Islam e ser an Islam, se enn sitiasion ki nou bizin gete dan plizier lang. Nimero 1, ou vwazin, sipozeman, se enn mizilman. Alor, comment se fait-il ki bann mizilman zot azir koumsa? E dan Lislam, disan enn mizilman, loner enn mizilman, lavi enn mizilman, so larzan, li sakre. Nou pa gagn drwa fer ditor enn mizilman. Nou pa gagn drwa abiz lor li, ni lor so larzan, ni lor so loner. E Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam osi li dir, "سباب المسلم فسق." Ou agres verbalman enn mizilman, se enn transgresion. "وقتاله كفر." E si ou fer lager kont li, ou bat li, ou lager avek li, kufrun, se enn aksion de mekreans. E enn de bann rezon ki demin nou pou al dan lanfer, si nou fer sa bann betiz la, "وضرب هذا." Pou ena bann dimoun pou vini, zot fer boukou ibadat, me selman zot pou al dan lanfer malgre zot, parski zot finn fer ditor bann dimoun, finn bate. Alor, donk sa se enn kiksoz ki grav. E dan lot hadis qudsi, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah pe dir, "من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب." Selwi ki fer lennmite avek kelkenn ki mo kontan, mo finn deklar lager kont li. Alor tou sela, sa se kelke de bann referans ki ena dan Koran ek Sunna, me ena boukou bann lezot referans ankor ki montre nou enn mizilman ek enn mizilman bizin viv kom bann frer. Nou frer an Islam. Nou bizin ena pasians, nou bizin ena tolerans, nou bizin ena pardon. Nou leker bizin prop. Si arive ena bann litiz, nou bizin gete ki kondision finn fer. المسلمون على شروطهم. Enn mizilman, li bizin respekte bann kondision. Si sa terin la wakaf kouma ou pe dir, alor ki lalwa inn dir konsernan pasaz, konsernan le chemin? Eski semin la, li enn semin prive pou kelkenn, oubien tou le trwa personn kapav servi sa semin la, oubien sakenn ena zot semin separe? Bizin konn sa avan. Si semin la, li pou tou le trwa, alor sa se hak tou dimoun, mo pa gagn drwa servi mo lafors, mo pouvwar, mo linflians pou mo fer inzistis. Inzistis li grav dan dounia e dan axirat. Allah pa kontan bann ki fer inzistis. Si semin la pou tou le trwa, alor mo bizin kapav retenir momem, mo pa les mo nafs, mo bann pulsion satanik, vedir dominn mwa pou mo fer linzistis dimoun. Me si semin la li pou enn sel dimoun, pou lot personn, alor ou bizin respekte sa kiksoz la. Alor kouma nou fer sa? Si nou kapav rod enn rankont, si zot interese, vinn la, vinn kot nou, 5 9 18 46 19, pran ou vwazin, ki ou pe gagn problem, asize, nou asize nou koze. "والصلح خير." Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Rekonsiliasion li meyer." Si li pou enn solision, nou asize, nou gete ki Islam dir, a la limier de Lislam, nou donn enn verdik dapre Lislam, selwi ki an tor, li an tor, selwi ki an rezon, li an rezon, nou get enn zis milie, kouma kapav toulede gagn zot lavantaz. Me si sa pa posib, ou bizin get lalwa. Lalwa ki kapav fer ou gagn ou hak. Si atraver Lislam li pa pe dakor, ou bizin rod ou hak par ninport kel mwayin, ou hak sakre. Ou bizin rod ou proteksion, ki li pa agres ou. Si azordi li finn lev ros pou kraz ou loto, demin li kapav agres ou dan enn fason pli, vedir ki ou pa atann. Alor, ou bizin pran prekosion. لا ضرر ولا ضرار. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, ou pa fer ditor dimoun, me ou pa les dimoun fer ou ditor. Alor, si sa pou kontinie, e dimoun la, li pa le konpran, ou bizin pran prekosion, trouv bann mwayin legal pou ki demin li pa agres ou. Kestion swivan. E sirtou, sa ki ou finn dir la, non, li fos sa. Sa se dimoun, pa gagn traka dimoun. Ou sa ki ou finn fer, e malgre li azarde, ki ou pa sorti, ki ou expoz ou parski ou enn madam. E ti kapav pran sa ros la, pil lor ou latet. Me selman, pa servi sa kom enn argiman, savedir kan enn madam li met parda, li met linz nwar, savedir li bizin vinn enn torti. Li bizin res lamem kom enn poul mouye. Li bizin akonpagn so misie, li bizin defann so loner. Li bizin protez so fami. Me selman, pa fer sa dan linbesilite. Ou pa fer sa ki, ou kone ke si ou fer enn mouv, dimoun la pou agres ou, ou pa met ou an danze. Me selman, pena rien de mal ki enn dimoun ki abiy an nwar, li kouver so figir, li rod zistis, oubien li protez limem. Si arive, dimoun pe agres ou, ou pe defann ou, avek ou lame, avek ou lipie, avek dibwa, ou drwa sa, an islam. Kestion swivan. Mo pe anvizaz met mo bebe dan nursery 2 mwa par semenn afin ki mo, pou mo ed so devlopman e permet li fer bann kamarad. Li ankor ena 2 an. Mo preferans ti enn nursery islamik, parski zot pa selebre bann fet kiltirel e evit aktivite kouma sante e danse. Anmemtan, mo ti pou kontan ki li gagn enn solid baz an franse. Mo res dan lesid e dapre mo konesans, lamazorite bann nursery islamik trouv plito ver Porlwi. Dan sa ka la, eski li korek ki mo inskrir li dan nursery non islamik? Oubien eski ou kapav rekomann enn nursery islamik ki ofer enn bon nivo de franse konparab a bann lise? Jazakallah. Toudabor, ser an islam, li pa rekomande met zanfan dan nursery. Enn zanfan, li bizin lamour maternel, li bizin lafeksion, lasaler enn mama. Parski so relasion ek so mama, li koumans de lanfans. Lezour kot li finn pran nesans, kot so mama ser li dan so lebra, so relasion, so koneksion avek so mama, li koumans kan li finn vinn lor later, li koumans la. Tan ki enn zanfan, li res dan prezans de so mama, li gagn lafeksion de so mama, li gagn, vedir, saler de so mama, lamour de so mama, alor li pou enn zanfan ki pou toultan atase ek so paran. Li pou toultan ena lafeksion, lamour. Azordi, nou trouv sa relasion ant paran-zanfan pe diminie de zour an zour. E pa selman pe diminie, nou pe trouv mank de respe. Nou pe trouv pena lamour, pena lamitie, pena soufrans pou paran. Enn de bann, nou pa dir selman sa rezon la, enn de bann rezon, se ke bann mama, zot travay. Kan ou gete, kan se lertan zot finn res ek zot zanfan, pandan ki zanfan la ti dan so lanfans, kelke zer. Paran la, li al travay le matin, zanfan la kapav inn fini sorti boner, inn prepare pou al lekol, e kan zanfan la inn rantre, mama la, li okipe, oubien aster li pe rant travay, ti garson la inn al leson, zanfan la inn al leson, aswar zanfan la pa zwenn paran la, e pe fer devwar. Alor, pena relasion ant paran-zanfan. E sa, se enn kiksoz ki tre danzere. Si enn madam, li pena okenn nesesite pou travay, li bizin fer so devwar maternel. Fer so devwar ki antan ki enn mama, res avek so zanfan, okip sa zanfan la, grandi li pou demin, zanfan la, li, vedir, ou ena ou zanfan akote de ou dan ou vieyes. Sinon, ou pou gagn problem. Me si ou enn sitiasion, ou dan enn sitiasion kot ou pena swa, ou bizin travay, ki mo pou dir ou, ou pena swa. Me la osi, se dernie rekour. Dernie rekour ki ou pran, ou zanfan met dan, vedir, dan bann nursery, dan bann, vedir, kres, et cetera. Ou bizin, ou kapav ena, ou ena ou mama, meyer ki ou mama, li okip zanfan la, li okip so ti zanfan. Oubien ou fer enn madam res lamezon. Parfwa ou pran bann ti break, ou vinn get ou zanfan. Si sa osi pa posib, me ki mo pou dir ou, Allah Subhanahu wa Ta'ala ed ou. Me swazir enn nursery, wi, mo pe konpran ou, ki zanfan la, li bizin, vedir, sosialize. Me 2 an, nou pa fer zanfan sosialize 2 an. Li pa vre sa. Zanfan pa neseserman al dan kres oubien dan nursery pou sosialize. Enn zanfan, li kapav sosialize parmi so fami, dan masjid, dan madrasa, li sosialize. Nou pa bizin 2 an pou enn zanfan sosialize, parski li pa konpran nanye dan sa ler la. Alor, sa argiman la, mo pa krwar, mo panse li feb. Savedir pou met enn zanfan dan nursery pou sosialize. Par rapor a, wi, vedir li pou gagn enn baz solid an franse, biensir, sa se enn bon inisiativ ki ou donn ou zanfan, vedir enn alternatif a sa langaz kreol. So lang maternel se kreol, me kan zanfan li koz franse, normalman, vedir, sa pou ena plis, vedir, lefe lor so konportman, lor so fason koze, li pa pou koz vilger, et cetera. E malerezman, mo pa kone eski dan ka bann mizilman, eski zot ena enn kres oubien nursery, kouma ou dir, dan nivo kot ou pe rode la. Mo pa kapav dir ou, mo pena okenn nosion lor la. Me si ou pe trouve ke ou pena ot swa e ou res dan lesid, ou pe bizin mete dan sa nursery la, dan sa kres la, me ou bizin fer ou devwar. Se pa ou kit li, kouma dir, ou lav ou lame ek ou zanfan, ou kit li laba, ki bann la pe fer avek ou zanfan, ki zot pe dir li, ki zot pe ansegn li, ki zot pe andoktrin li malgre so lanfans, sa ou pou responsab devan Allah. Ou pou responsab devan Allah. Ou bizin pez le pou, le kont. Eski, kouma nou dir, for the sake, langaz franse, ou pe aksepte ou zanfan, dimoun pe manz dan so mem lasiet, parski ena boukou bann ka kot nou tande, kot lapersonn ki pe, nani ki pe okip sa zanfan la, li pe manz avek mem kouyer, li pe pran so manze zanfan la, li pe manze limem, oubien li fer violans ki devan ou, ou trouv sink zetwal, me deryer ou, sa zanfan la, li pe viv dan lanfer, britalite, oubien lizienn, mank dizienn dan larealite, oubien pe fer li fer bann pratik reliziez ki alankont de Lislam, sa ou pou pran responsabilite ou. Mo pa kapav dir ou nanye lor la, me si ou pena swa, e ki mo pou dir ou, me selman ou pou bizin enn regar bout an bout konsernan lizienn, prinsip ki ou zanfan, sitiasion ki ou zanfan pe viv, eski zot pe respekte ou relizion, ou bann paramet ki ou finn mete, ou bann kondision ki ou finn mete, oubien non. Sa, li pou repoz lor ou. Me, kouma mo dir ou, se le dernie rekour pou met enn zanfan, enn mama met enn zanfan dan enn kres ki li grandi san lafeksion enn mama. Kestion swivan. Salam alaikum, ou kapav donn nou enn tigit ransegnman konsernan si mo pe anvi aste enn lanplasman, mo aste enn lanplasman plito, ground floor e first floor. Ground floor ena enn magazin e a letaz ti deza ena enn lokater. Lokater la ti ena ladan, li ti pe fer enn pub, kot ti pe vann labwason alkolize, ena boukou bann travay malprop ki ti pe deroule aswar. Mo'nn met enn kes lakour pou met lokater la deor, pandan kes la ti lakour, lokater la pa'nn pey mwa lokasion, etandone li'nn fini kite. E lakour inn dir li bizin pey mwa mo lokasion ki li'nn di. Eski ou kapav konfirme ki si sa kas la li halal oubien haram? Etandone se enn pub ki vann lalkol, alkolize, e bann travay malprop aswar. De la part de nou frer Irshad Royman. Bazan lor sa ki ou finn dir mwa selman, parski nou ena plizier repons a plizier senario. Sa senario ki ou finn dir mwa la, se ke ou finn aste sa lanplasman la e ou finn fer met enn kes lakour pou tir li. Pandan ki ou finn met enn kes lakour, li nepli dan sa batiman la. Savedir li nepli ena pub, li nepli ena nanye ki malprop, ki pe deroule dan sa batiman la, zis li pe pey ou, vedir li sipoze pey ou lwaye ki li finn angaz sa batiman la, malgre ki so labsans. Alor si pandan 5 mwa, 6 mwa, sa kes la inn roul lakour, e pandan sa 5 mwa la, li pa ti la, savedir ki sa first floor la, li ti vid, alor lakour pe dir li pey ou sa lokasion de sa batiman la, pena okenn problem. Savedir li pe pey ou larzan pou sa batiman la. E pena nanye de haram ki ti pe deroule dan sa linterval. Alor, dan se ka, sa larzan la, li halal, pena okenn problem. Kestion swivan. E enn garson mizilman ki travay polisie, eski li gagn drwa fer parad dan so maryaz, dan Lislam permet sa? Alor, sa bann zar de kestion, mo pa kone. Eski ou pe poz enn kestion a enn insidan ki finn arive? Oubien ou pe poz enn kestion dan ou fami ki ou pa pe dakor avek sa? Mo pa kapav reponn lor sa spesifikman. Savedir, pe inport enn polisie oubien ninport kisannla, li bizin fer enn maryaz dapre Lislam. Maryaz dapre Lislam, li sinp. Maryaz, se kan enn papa, li donn so tifi an maryaz, lame so tifi an maryaz a enn dimoun, enn papa la, li donn so konsantman pou li marye so tifi, tifi la inn konsantan pou li marye avek sa garson la, garson la finn aksepte, dan prezans de temwin. Se sa maryaz. Leres sa bann, leres kiksoz ki dimoun fer, al dan lasal, doulha asiz ansam avek doulhin devan misie madam, pelmel ansam, met lamizik, oubien fer lezot kiksoz, tousala, ena enn parti ladan ki halal, ena enn parti ki haram. E konsernan parad, oubien defile, oubien fidoner, tousala, li pa form parti dan nou prinsip islamik. Li pa form parti dan nou prinsip islamik. Savedir, li pa enn kestion de parad. Tou kiksoz ki nou fer, nou bizin gete, eski li form parti dan Lislam sa? Si li pa form parti dan Lislam, si Lislam pa ansegn nou sa bann kiksoz la, nou bizin res lwin avek sa bann kiksoz. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo misie, li res tar dan andeor, vedir ziska minwi 30. E li al kit kamarad lakaz, li kas poz avek kamarad. Kan mo call li pou kot li ete, li pa reply. Parski li dir mwa li gagn onte pou reply, li dir mwa mo pa gagn traka so loner. Li reply mwa, mo loner pa dir twa nanye. Alor, eski ou kapav dir mwa eski mo antor oubien mo an rezon kan mo pe telefonn li, kot mo drwa, mwa, antan ki enn mizilman? Ki mo bizin fer? Mo dan konfizion. De lapar de nou ser Fatima. Ou misie, sa ki li pe fer, li pe fer enn kiksoz ki haram. Dapre lalwa Islam, sa ki li pe fer, li andeor kad. Li pa kapav get so loner, alor li pe kas lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lanwit, inn fer pou res lamezon, exepte si ou ena enn rezon zistifie pou res andeor. Si ou ena enn rezon islamik pou res andeor, sa se enn lot soz. Me si ou pena enn rezon islamik pou res andeor, e sa osi rezon islamik la, li pa kapav toulezour. Parski lanwit, se hak enn madam. Pas lanwit avek enn madam, se so hak sa. Si okazionelman, parfwa, enn fwa par semenn, ou ena enn rezon islamik ki zistifie, ki pena lezot alternatif, wi, ou kapav. Me si ou ena lalternatif, la osi ou bizin respekte sa langazman ki lanwit pou ou madam. Me pou al kas poz andeor ek kamarad, al badine, al koz pou nanye, al koz nonsens ou koz kiksoz initil. Alor, Islam, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "إن لربك عليك حق," to Rab ena enn hak lor twa, "ولأهلك عليك حق," to fami ena enn hak lor twa, "ولنفسك عليك حق," e to lekor ena enn hak lor twa. "فَأَعْطِ كُلَّ ذِي حَقٍّ حَقَّهُ", donn sakenn zot drwa. Ou lekor ena enn drwa, ou pa gagn drwa res minwi edmi, zis koze, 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 kantite koze ki ena dan ou vant. Lontan, nou ti pe koz enn expresion, koze kouma madam. Parski sa, se ti natir madam. Koze, koze, koze. Azordi, misie inn pran plas madam. Zot fini solatul Isha, 8 er 30, ziska 11 er 30, minwi zot ankor pe koze. Koumsi zot pe frekante. Sa, se pa Islam, sa. Ou kapav pe koz din, ou pa kapav koz din, ki pa obligatwar lor ou dan sa ler la, ou pe kas lalwa la, ou pe fer ou madam dormi tousel, li pe atann ou, ou pa pe donn li so hak. Sa, se enn kiksoz degoutan. Alor donk, sa misie la, fodre pa li zwe avek ou santiman, li fer bann pretex, mo loner. To pa gagn traka mo loner. Ki loner ou pe koze kan ou pa pe respekte lalwa Allah subhanahu wa ta'ala? Respekte lalwa Allah subhanahu wa ta'ala, lerla ou koz ou loner. Hak Allah li pas avan, ou bizin kone eski sa pe fer ou fer, eski ou pe fer namaz fajar? Ou pe rantre minwi edmi, kiler ou pe al dormi, 1 er, 2 er dimatin, eski ou pe resi fer fajar? Eski ou pe al reponn pou hak ou madam? Demin ou kapav gagn pinision akoz sa, be ki loner ou pe koze? Ou bizin respekte loner ou madam. Li enn loner pou enn madam ki so misie avek li lor lili. Sa se enn loner pou enn madam. Li enn dezoner pou enn madam ki so misie pe les li dormi tousel. Alor nou bizin per Allah subhanahu wa ta'ala. Kestion swivan. Salam aleykoum. Eski enn madam ki pe fer travay, enn dimoun ki pe fer travay din, enn da'i, li gagn bann sign Allah, par exanp, lor enn fri, li trouv nom Allah, lor so plafon lakaz, kot li ete, et cetera, li trouv Allah so nom, me kan mo get li so lavi, sirtou familial, li extra antisosial. Li pa al mayat, ni ou nika. Li pa al nika, li ena boukou mankman, li mank respe so paran, bat so madam, li pa kapav kontrol so koler ditou, so fason konpran din, li trouv zis fer travay din ki inportan dan so lavi? Kouma ou definir sa bann sign ki li gagne la, ki li pe krwar ki li lor laverite? Alor, mo pa kapav dir ou mwa ki li trouve dan lesiel, oubien lor so lakaz, oubien lor fri, oubien sa, mo pa kone eski li ena, eski vreman li trouv kiksoz, oubien so lespri ki fer li trouv sa, oubien Seytan ki pe fer li trouv sa, oubien li ena enn problem latet, li gagn bann alisinasion, mo pa kapav dir ou, parski, premierman, li bizin gete medikalman eski li ena enn problem, parski parfwa ena dimoun, li viv dan bann, li fer bann alisinasion, li rev lizie ouver. Mo pa kapav dir ou, e mo pa kapav deny osi, me dan ninport ki senario, li trouv kiksoz, oubien li pa trouv kiksoz, pa indik ki enn dimoun enn bon dimoun oubien enn move dimoun. Kan ou trouv sertenn bann sign dan lesiel, pa vedir ki ou enn wali Allah, oubien ou enn sheikh, oubien ou enn anz, oubien ninport, oubien ou enn move dimoun. Se pa lor la ki baz bon dimoun, move dimoun. Enn bon dimoun dan Lislam, enn dimoun pie, se selwi ki obeir Allah e obeir Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, e li pa fer dimoun ditor. Sa se enn dimoun pie opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Enn vwayou, se kelkenn ki pa obeir Allah, li pa obeir Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam e li fer dimoun ditor. Sa se enn vwayou. Aster ou bizin kategoriz sa personn la, dan ki kategori ou bizin kategoriz li kler. Dan ki kategori ou bizin kategoriz. Si enn dimoun, li maladi anver dimoun, li bat so madam, li fer dibri, e vedir li fer dezord dan sa fason la, savedir pena nanye a fer avek Lislam sa. Savedir, se pa rev oubien trouv kiksoz ki pou fer, demin kan li pou debout devan Allah, Allah pa pou mezir, eski to'nn rev sa? Si to'nn rev sa, to pou al dan jannat. Allah subhanahu wa ta'ala pou ziz nou lor nou bann aksion. فَمَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Selwi ki so balans kote drwat, li fer pli boukou aksion, pez pli lour, se li ki pou gagn viktwar. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Selwi ki finn fer mem enn atom dibien, li pou trouv li. Savedir, lebien ki nou bizin fer, pa rev, pa trouv kiksoz. Sa se bann zistwar, dimoun pe gagn anbete par Seytan. Ou al krwar dan ou mem. فَلَا تُزَكُّوا أَنفُسَكُمْ, ou al anbet ou mem, ou al krwar ou enn wali Allah. فَلَا تُزَكُّوا أَنفُسَكُمْ, napa al anbet ou mem pou al fer krwar ou enn bon dimoun. هُوَ أَعْلَمُ بِمَنِ اتَّقَى. Allah tousel kone kisannla ena taqwa. Nou, antan ki krwayan, nou pa gagn drwa konsol nou mem oubien pans bon lor nou mem. Toultan ena mankman, nou bizin toultan krwar ena mankman dan nou. Mem dan nou ibadat, nou bizin kone, nou bizin konsian ki ena mankman dan nou, ki nou pa merit pou al dan jannat. Se sa enn vre krwayan so fason de panse. Nou pa merit pou al dan jannat, mem ki kantite ibadat ki nou pou fer. Parski nou bann ibadat pena okenn valer opre d'Allah, ena tro boukou mankman. Me nou espere gagn jannat par Allah so mizerikord. E pou gagn Allah so mizerikord, nou bizin fer bon, nou pa fer move. Kestion swivan. Salam aleykoum. Dan travay, bann la pou fer lapriyer non mizilman, e apre lapriyer pou ena manze. Eski gagn drwa manze si bann la dir pa'nn fer lapriyer dan sa manze la? Si dan sa bann lokazion la, ou bizin pa manze, si dan ou travay, bann la pe fer bann lapriyer non mizilman, apre pe fer manze, ou bizin pa manz sa bann manze, tank ou kapav. Me si ou pena swa, zot pou met ou deor sinon. Si ou kapav rod enn lot travay, rod enn lot travay, pa res dan sa lanvironnman la. Me antretan, ou pa pou kapav deor zordi pou demin. Lerla ou bizin gete. Lor ki lokazion pe fer sa manze la? Si pe fer sa manze la lor enn lokazion reliziez, pou onor enn divinite, alor sa manze la shirk, ou pa gagn drwa manze. Mem si met ou deor, ou pa gagn drwa manz sa manze la. Me si enn evennman pena nanye a fer avek larelizion, pena nanye a fer avek bann fet reliziez, enn dimoun inn anvi fer enn manze, me zot finn fer enn ti lapriyer avan, ki pena nanye a fer avek sa manze la, pann fer lapriyer lor manze la, inn fer lapriyer zis pou gagn benediksion dan travay, par exanp, e manze la zis pe fer enn manze pou bann travayer manze ansam. Dan se ka, si ou pa kapav refize, e si ou pa pou kapav kite imediatman, lerla ou pena swa, ou gagn drwa manze, manze la pena nanye a fer avek sa pratik la. Me selman ou bizin ekoute sa ki mo finn dir depi A a Z. Ou pa pran zis sa bout la, mo pann dir ou manze la pena nanye a dir lor la. Manze la, ou kapav manze apre ki ou finn explik mo explikasion depi lekomansman ziska lafin. Ena enn posibilite ou bizin kite, oubien ou bizin pa manze, e parfwa ou kapav manze dan sertenn sirkonstans ki mo finn explik ou. Kestion swivan. Salam alaikum, Imam, eski gagn drwa manz gato ki nou gagne ek bann koleg ou vwazin dan lokazion Diwali oubien lezot fet reliziez non mizilman? Defwa dan travay osi ou retrouv ou dan bann sitiasion kot difisil pou refize. Si bann koleg ou vwazin inn partaz nou gato, ki nou bizin fer ek sa gato la? De lapar de nou frer Muzamil. Ena diverzans ant bann oulama lor sa sitiasion la. Si sa bann gato la pena nanye a fer avek eloz enn divinite ki bann lezot relizion adore. Savedir, pann fer sa gato la pou onor enn divinite. Pann fer sa gato la kom enn ofrann pou enn divinite. Gato la zis pou enn zour de fet. E pena okenn koneksion gato la avek lapriyer, oubien ofrann, oubien benediksion Bondie la, sa zot bondie, zot idol ki zot dir la, lor sa gato la. Ena diverzans bann oulama lor gato la limem. Ena bann oulama dir gagn drwa, ena bann oulama dir pa gagn drwa. Savedir, dan ou ka, si ou kapav refize, meyer. Me selman avek explikasion. Ou dir ou relizion pa permet ou. Si ou pa kapav, oubien ena bann reperkision, ou kapav servi li. Si ou pa anvi manze, ou ena dout, ou donn li enn lot dimoun. Ou pa zet li, ou donn li enn non mizilman. Me si ou manze, dan se ka, lopinion pli otantik ki ou gagn drwa. Dan sa ka la, si li pa finn pas par lapriyer, e si pa finn fer sa pou rod benediksion avek enn divinite, e si pa finn fer lapriyer lor la, alor, dan se ka, lopinion ki nou krwar ladan, se ki kapav manze. Kestion swivan. Si nou travay fer nou pran enn plan lasirans medikal. Nou servi zis som ki kontribie, eski li posib? Si ou travay inn donn ou servis medikal, fer ou pran. Si ou travay ki pe pey full lasirans, ou kapav benefisie maximum de sa lasirans. Sa pena okenn problem. Parski ou pa finn gamble okenn larzan ou. Ou pa finn gamble okenn larzan pou gagn sa lasirans la. Si ou travay finn met full lasirans. Me si ou travay inn inpoz lor ou ki ou bizin met ou prop lasirans. Dan se ka, si ariv ou enn problem e lasirans pe pey ou enn larzan, lerla ou bizin gete ki kantite ou'nn kontribie, ou pran, ou kapav benefisie de sa lasirans ki ou'nn gagne la, le maximum ki ou finn kontribie. Si par exanp ou'nn kontribie 15 000 roupi, e ziska ler ou'nn kontribie 15 000 roupi, e sa lasirans la pe donn ou 20 000 roupi. Lerla, pou enn rezon, kouma dir, ou'nn ariv enn problem, malad, et cetera, ou kapav benefisie de 15 000 roupi selman. Sa 5 000 roupi ki ou'nn gagne la, ou donn sa an sarite, san atann okenn rekonpans avek sa. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.